Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ibu dan bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai yang samo-samo ambo hormati, dan semoga selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apo tujuan kito hidup di dunia ko? Pernah ndak awak batanyo dalam diri awak masiang-masiang gitu? Apo tujuan kito hiduik di dunia ko? Ado urang yang Allah kasihnyo umua 60 tahun, 70 tahun, habis tu maningganyo. Dan awak alhamdulillah sampai kini masih hiduik. Pernah ndak awak bapikia, apo tujuan hiduik awak di dunia ko? Kalau pernah awak bapikia dan pernah awak baraja, awak tantu tahu jawabnyo. Tujuan awak iduik di dunia ko, tujuan Allah Subhanahu wa Taala manciptakan kito di dunia ko adolah untuak baribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dalam surah Az-Zariyat, ayat yang 56, ayat yang ka-56, kato Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah Ambo ciptakan jin dan manusia, kato Allah, kecuali agar mereka baribadah kepada Aku, kato Allah. Artinyo apo? Allah manciptakan jin, Allah manciptakan kito manusia, tujuannyo supayo kito baribadah kepada Allah. Bahkan ada sebagian ulama tafsir mangatokan, "Liya'budun" di situ maksudnyo supayo mentauhidkan Allah. Artinyo, awak di dunia ko jan sampai lupo baibadah kepada Allah. Kadang maaf gitu kan, ado sebagian urang awak caliak, yang dipikirkannyo cuma dunia sajo. Ba pitih masuak, ba bisa maiduik-i anak jo bininyo, ba bisanyo kayo, ba bisanyo punyo rumah mewah, ba bisanyo punyo oto. Tapi luponyo baibadah kepada Allah, bahkan dak pernah nyo baibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Padahal kito harus ingek, bara bana panjang umua awak di dunia ko. Bara bana lamo awak di dunia ko. Ya, mungkin ado yang 80 tahun, 90 tahun. Paling mungkin 100 tahun itulah paling lamo namonyo tu. Ujuang-ujuangnyo ka ma awak setelah dunia ko? Ujuang-ujuangnyo ka akhirat awak, masuak kubua awak gitu. Mempertanggungjawabkan seluruh amal perbuatan yang kito karajoan di dunia ko. "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah." Sekecil apo pun kebaikan yang kito karajoan, itu akan kito liek nanti di akhirat kelak balasannyo dari Allah Subhanahu wa Taala. "Wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarah." Seketek apo pun karajo buruak, keburukan yang kito karajoan, itu akan kito liek nanti balasannyo dari Allah di akhirat kelak. Jadi, jan sampai lupo awak beribadah kepada Allah. Awak baibadah kepada Allah bukan berarti awak ndak bakarajo, awak ndak bausaho, indak. Tetap awak bakarajo, tetap awak bausaho, tetap awak mancari nafkah, tetap awak mancari rizki. Tapi, jan sampai lupo ibadah kepada Allah. Ado urang pai ka sawah, ado urang pai ka ladang, ado urang pai karajo kantuanyo, pai ka tokonyo, pai ka pasanyo gitu. Pailah cari rizki dari Allah Subhanahu wa Taala. Katiko azan zuhur bakumandang, tinggaan sabanta karajo awak tu, penuhi panggilan Allah. Sumbayang awak, salat awak. Salasai awak salat, salasai awak sumbayang, karajo baliak. Paliang bara bana lah Allah mintak wakatu untuak awak, untuak salat manghadap Allah tu. Paliang lamo 15 minik. Ya, mungkin wuduak 5 minik, salat 5 minik. Jalan ka musajik atau pulang dari musajik 5 minik. Ya, paliang 15 minik lah yang dimintak oleh Allah dari awak. Atau bagi ibu-ibu, nyo mungkin salat di rumah surang sajo gitu. Ndak ka musajik nyo salat bajamaah. Bara minik bana awak salat? Ya, paling 10 minik lah normalnyo. Atau 15 minik gitu. Yang itu jan sampai ditinggaan. Kok batukang gitu. Ado mungkin apak-apak yang pai batukang karajonyo gitu. Ya mungkin batukang, biko katiko azan zuhur bakumandang, tinggaan karajo tu sabanta, pai salat. Salasai salat, lanjuikan karajo awak batukang tu baliak. Apak-apak yang ka sawah, ka ladang gitu. Pailah ka sawah, pai ka ladang, cari rizki dari Allah Subhanahu Wa Taala. Katiko azan zuhur bakumandang atau azan asar bakumandang, tinggaan sabanta ladang tu, tinggaan sabanta sawah tu. Penuhi panggilan Allah. Jadi, ndak lupo wak tujuan wak iduik di dunia ko. Sebab kalau datang kematian manjapuik awak gitu. Kalau awak ndak pernah beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lupo awak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apo bekal nan ka awak bawo ka dalam kubua awak gitu. Makonyo kato Allah, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Berbekal kalian, cari perbekalan. Dan bekal terbaik yang kalian kumpuan di dunia ko apo? Ketakwaan kalian kepada Allah. Apa itu takwa? Sebagian ulama mangatokan takwa itu mangarajoan perintah-perintah Allah, maninggakan seluruh larangan-larangan Allah. Allah perintahkan awak mentauhidkan Allah, jan babuik syirik. Allah perintahkan awak salat limo waktu dalam sahari samalam. Allah perintahkan awak mangarajoan puaso, bazakat, haji bagi yang mampu, dan ibadah-ibadah yang lainnyo. Allah larang awak mancilok, mancuri, bazina, maambiak hak urang lain, mampagunjiangan urang lain, mambongka aib-aib urang lain. Jan dikarajoan. Mamakan rizki yang haram. Jan dikarajoan. Itu yang kito sadonyo harus tahu. Tujuan awak iduik di dunia ko adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan karajo dunia yang awak karajoan, itu kalau awak iringan dengan niat beribadah kepada Allah, dapek pahalonyo. Ado urang makan je gitu. Niatnyo makan tu untuk manguek tubuahnyo, bisanyo bakarajo, bisanyo beribadah kepada Allah, bisa makan tu jadi ibadah. Sebelum makan baconyo bismillah, katikonyo makan tu makannyo dengan tangan kanannyo. Itu kan bisa menjadi ibadah. Iko yang harus kito ingek. Tujuan kito iduik dunia ko adolah untuak baribadah kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan nasihat singkek ko bisa ambo yang manyampaikan mangamalkan, dan bagi ibu dan bapak sadonyo yang mandanga, bisa samo-samo kito amalkan. Bukan ambo manggurui ibu dan bapak, tapi dalam rangka untuk saling memberi nasihat antaro sesama kaum muslimin. Bukan ambo lebih banyak ilmu daripado ibu dan bapak, tapi kito saling memberi nasihat. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun.